यार, पाए तना से ना लाए, सही, सही। अरे, आवत ही रह जाए, कैसे काटत है, कैसे काटत है, आवत ही कटा दे थे। ए, के है तू, कहाँ जाता है? बस, भोसड़ी के। उधर, उधर। ए माई। उधर। ए। कहो। हाँ? कहूँ मिस्त्री लिहे है ना? हाँ, मिस्त्री आए। पहले उनका देखा, ये ताऊ से पहुँचा है। मगवलिया गाँव है ना? नाम देखा पहले, क्या नाम है? ठीक है, चलो, बताइए। ठीक है, ठीक है। या घर आ गया है, आगे, चला उतरा तो। लिस्ट में देखा पहले नाम के का है? लिस्ट में नाम है नहीं का है। ठीक है। अजमत। अजमत नाम है? हाँ, देखे तो मीटर कहाँ लगा? अंदरवा है। के है हो, घर में घुसा जाता। इनका समझावा माओ तो यार, बिजली वाले। अरे काका, पगलान हा का? हाँ। बिजली चेक करे आए हैं हम सब, बिजली चेक करता ही। अरे तो ऐसे बताओ, बिजली चेक करे आए ही, मीटर पूछ के डायरेक्ट घर में घुसा जाता। अरे जहाँ मीटर लगवाए हैं वहीं चेक करब। अजमत। अजमत तोरे नाम है ना? हाँ। 37,000 बिल आया। 37,000? हाँ। काहे चौंकत हा काका? अबे दुइये महीने भा देहे। और एक का हम चलौते ही, ना पंखा चलता है, ना टीवी चलता है, एक ठी बल्ब जलती है, ये देख ले, ये देखा, एक ठी बल्ब जलती है। अब ज्यादा बिल, तू सबे मीटर लगाए कि ज्यादा बिल बतावत है। ए काका, ई सरकारी काम आटा, अगर एहमे उँगरी करबे ना, तो जान ले केबिल कटवा देब, हम एका बता देत ही। सरकारी काम आ तो कुछ सरकारी के नियमो होए के चाही कि बस सरकारी काम आ। अब तोहरे बिल में आए बाटे, जितना होता 37,000, उतना जमा करे पड़े तोहका। 37,000 आया है, वहीं छूट चलता है, तो हाँ समझ ले कम से कम 7,000 रुपये छूट हो। हाँ, 30,000 जमा करे पड़े। 30,000 जमा करे पड़े, वो ऑनलाइन होता, जाए के ऑनलाइन करवा ले। 7,000 तो। कहो। हाँ। दुई महीने भर है। हाँ। और कैसे इतना जल्दी आएगे? आए, आए ना। एसी हमसे सबसे मतलब ना है। तू जल्दी। जल्दी काहे कि फिर बिले निकाले ना होते। हर महीने अपन हम दे जाई। अरे तो आऊ ड्यूटी है, बस तोहरन किया पहुँचा रही है। एक ठोर या देखता तो मीटर पूरा चलता है एकदम, सब एकदम रीडिंग बतावत है सब। अरे, एक ठे तो बल्ब जलत गया है। चाहे एक बल्ब जलावा, चाहे एको जिन जलावा। लोड जब आया, वो जला देते हो, कहूँ मोटर वोटर चलावत हो, कहीं से अपने खेत लगा दे। अरे, मोटर सोटर कुछ ना है ना यार। तू सबे बिले ज्यादा बतावत है। जमा करबे कि केबिलवा कटवा दी, पहले का बतावा। ना जमा करता है, इनका केबिल काटा। अबे जमा कहे रहे यार। कब जमा करे रहा? कब तू जमा करे रहा यार ऐसी? फालतू बात न कर, इनका केबिल काटा चढ़ के। सरकारी काम में निपोर रहना, जब केबिल कट गया, अन्हियारे में रहिए तो समझ में आए। 7,000 छूट आहे, जमा करबे, केबिलवा कटवा दे। अरे, जमा कइ देब, लेकिन अब, अबे कहाँ जमा करब? अबे तो कहे रहे। कब करे रहे? अरे, अब पिछले महीनों में। अरे, तो का है, अपने चलता है रीडिंग। और का, निकलवा। जल्दी जल्दी जमा करा, जल्दी जल्दी जमा करा। कैसे 37,000 पेल के पहुँच गए? ए काका, हमका सबका राया जिन, बता देता है। पिछले महीनों में जो दे रहे का हुई? पर्ची कहाँ वाला? पर्ची कहाँ वाला हुआ? पर्ची के होए का तो। ले, अब पर्ची नाहीं पता है। पर्ची ना का यार, केबिल काटा बताओ तो, केबिल काटा, काटा, इनका निपोर रहा है। कटवा दी केबिल तो है। केबिल कटवा देंगे, कैसे केबिल काट दे? चला हो। अबे अगले महीनों तो दे रहे यार, अबे पिछले महीनों तो दे रहे। के एहन काटे आए हैं? ए माई, ए बिजली वाले हैं। ए आए हैं, बिजली काटे आए हैं। बिजली एको घंटा ना देवइया। कुछ न दे जाए। हे माई, सरकारी काम है, इतना ना बिगड़ा, ठीक है। बिगड़ा कहा, हम, हम हे माई। हाँ। हम सब अपने जेबी में पैसा न धरब, हमहू सब लइ जाब, सरकार खाता में जमा करीत है। जमा तो करबे, मतलब, लाइट कैसे? ना बरोबर आवत। 37,000 तोहरे मीटर में बिल बतावत है, बताओ हम सब कहाँ जमा करब? कहाँ? हमहू सब के जवाब देक पड़े। अरे तो अबे पिछलो महीनो हम तो दे रहे। पिछले महीनो में हम सब ना जाने, हम सब मीटर रीडिंग देखी ना जात। जाए, जाए, एको न दे। हाँ, अबे अरे दे, यार, दे, दे। इनका केबिल काटा यार तू बस। हाँ। केबिल कटवा देते हैं। कैसे कटवा देबे केबिल? कैसे? बिजली दे ये ना एको घंटा। ले जाबे। हाँ, हाँ, अपने बिजली एक के। आज हुआ जाए कंप्लेन करा, हमसे सबसे मतलब थोड़ी क्यों बात है? हाँ। जा तू काटा, हम FIR करा। FIR करा, चाहे जौन कुछ करा, हाँ, चला, हमसे सबसे हो का यार, मतलब है? चलो। जा। तोरे दूनों जने के ऊपर FIR करा। जा करा जाए के। ई जमा मना करी है, इनके केबिल काटे। काटे ला चला हुआ। वो ना लाया। हे माई, हे सही आ काट देता। यार, पाए तना केबिल से लिया। ना लाए, सही, सही। अरे, आवत ही रह जाए, कैसे काटत है, कैसे काटत है, आवत ही कटा दे थे। ए, के है तू, कहाँ जाता है? बस, भोसड़ी के। उधर, उधर। हे माई, उधर। हे, ये लो डंडा तो। चला ठीक है, काट दे केबिल। देखा, पहले सुना, सब सरकारी है, सरकारी खंभा है, सरकारी लाइट है, तो केबिल उबिल कट तो गया। केबिल कट जाए तो है, और जौन बिल आहे तो ओका जमा करेक पड़े पूरा। एतना भइया हम ना जमा कइ पाउब, समझे? तो का हम सब जमा करब? बिजली तू जलाउबे, जमा हम सब करब। भाई देखा था, इतना इतना ज्यादा, 9,000 रुपया कहा था जमा करे के। बताओ हो, इनके साथे का कीन जाए? भाई हम ऊपर तक जाब, ये का हम जमा ना करब। अरे बहिने यार, ऊपर जवैया अहा तू। अरे भाई, पावर हाउस जाब। हाँ, पावर हाउस जा। अच्छा, पावर हाउस जाबे तू? हाँ, चेक कराओ, हर चीज का। हाँ, करा ले, करा ले। जा पावर हाउस पे चेक करावा, जौन हमरे सबके बोथम बतावत बा, उहे बतावत ही। हाँ, तो ये हम ना जमा करब भाई। इतना, इतना, इतना। ओ भइया, तू सबे रहत है काहे? हम सब अपने ड्यूटी पर रही थे, कहाँ रही थे? अरे, जब ड्यूटी पर रहा थे, हाँ। हम जाइत है जनसेवा केंद्र, वहाँ बिजली के बिल पूरा निकरवाई हम, हाँ। तब जमा करीत है। तू सबे आवत काहे के ना? काहे के ना आए उठे? चाहे जनसेवा केंद्र पे जमा करा, चाहे हम सब आइथ, हमहिन सब देवा, हम सब हर महीनवा ना आइथ, हर महीनवा के देबे ना करते, ना जमा करें। हम सब दु तीन महीना में ही बार आइथ, निकाल देइथ बिला। सरकार के ऐसे बाढ़ी यहाँ दे, तोहका सबका बेतन? का बाढ़ी बा? बेतन, पैसा बढ़ा है दे। देत सरकार बा, पिरात तोहे बा। अब पिराए ना, बिल्कुल इनका पिराए। बतावा हो। का दूसरा जानता है? हाँ, हाँ। वो नहीं खान लफड़ा हो, जैसे वो बुढ़वा पागल है, हमका लगता है इहो पागल है, भाई मारपीट हो गल, नहीं बताइए, इहू पे लाइफ का मतलब है। सही कहा था यार, निकल चला जाए, नहीं तो गड़बड़ा जाए मामला ना। हाँ। इनका समझा समझा, चला निकल जल्दी। चला ठीक है भइया, जमा कर देहा, अपन हम सब जाते हैं। जा निकला। इतना, काहे इतना हर महीना कराता है यार? हर महीना नहीं आवा, आवत हाँ, एतना बिल होइ गया है। चला। दे देबे हम, लै लिहा तू। हम सब जात ही, हम सब आपन ड्यूटी अदा कइ दीन, चाहे जमा करा, चाहे हमरे लुआठे जिन जमा करा। हाँ। तो जा तू, जा। शांत से चला जाया तू। अब देखा हो, इतना बिल बढ़ा दे, तो हम बतावल 9-9 हजार रुपया हम जमा करी।